تک‌نوازان، برنامهٔ شمارهٔ 511. در این برنامه هنرمندان پرویز یاحقی، فرهنگ شریف، فضل‌الله توکل و جهانگیر ملک قسمت‌هایی را در دستگاه همایون اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 511 تک‌نوازان.